Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ bol thar blĕk hil yua kơ minh tơdrong nhen thoi kơ iĕ hmă đĕch ưh? Minh tơdrong krao ưh kơ yua tŏk bŏk jơ pơdơh, bu noh pơjuăl kơplah bol oei hrăt hrot, dah hmă đĕch lăp jơ̆ kơtơ̆ng re kơtĭt kơkĭk gre tơ rok trong. Dôm lu tơdrong pơjuăl noh nhen thoi ưh kơ đei tơdrong kiơ. Lei na mưh lăp tă kơ đei pơm kơ lu bơ̆n blĕk ơh. Prăt năr ưh kơ đei hiôk chơt. Rŏ lăng đei truh kơ jơ lu bơ̆n kăl kơ pơdơh ăn kơ đei mơn lăm jơhngơ̆m pơgơ̆r tơdrong arih bơ̆n. Kiơ̆ hăm tơdrong pơjao tơdrong pơgơ̆r ăn kơ Kră Yang, Tơ'ngla ăn tơdrong hiôk hian rơkah rơkai. Năr 'nâu, năr mă 28 khei 9 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kay Camenisch, kơ̆l bai: 'Nĕ ăn blĕk ơh pơm kơ bol jing yoch. Đơ̆ng rŏng kơ minh năr đunh đei gleh lap, ưh kơ đei tơdrong kiơ 'lơ̆ng hơyă thoi tơdrong đei ngôi hơwei pơdơh jơhngơ̆m pơdơh. Inh 'bĭch tơ giơng hơwei, yon jơ̆ng, et đak inh lăp đon. Tơ kơpal ti jơ̆ minh tơmam pơm hăm ti oei tim mă pơkeh. 'Nao wă ngôi hơwei ưh kơ tam tơtŏ anih, na điện thoại ur re, na hơi kơ iă hloi, sư tă kơ oei tơ ataih tơ lăm phŏng pah cheng. Inh hăt hot hơtơ̆k đĭ tôm tơmam tơ ala, hăt hot chơ̆p giơng na năm mơ̆ng kơmăy. Minh tơdrong 'bônh dêh kơ pơm tơdrong truh. Mă khan ưh kơ pơ̆k lei thoi yơ kư̆m đei hla bơar păr jơ̆p jang, đak hang tuh kư̆ kă, dah lơ kơ pơsei prah hơar huŏng jơ̆p kơ hơnă hnam. Ưh kơ tam alô na minh nơ̆r kơmăy thar pơma re, dah ưh kơ ăn jên trŏ kơ jơ năr, tơmam oei yua noh gô pơdơh. Ôi, inh 'nao hăt hot kơdâu đơ̆ng anih phŏng pah noh lĕch, wă jê̆ pơ̆k, lăp wă mơ̆ng minh tơmam kơmăy pơma tơhli wă pơdơh tơmam oei yua. Tơpă, inh ưh kơ đei hiơ̆k bơngơ̆t yua kơ đei pơdơh tơmam đei oei yua ôh, mă lăp mơn 'bôh blĕk ơh dêh, oei hiôk hmă đĕch na đei krao pơjuăl, na tơ'bơ̆p trŏ kơ jơ gleh lap, mơ̆ng kơtơ̆ng dôm nơ̆r pơma thoi noh, na bu mă ưh kơ đei blĕk ơh? Na đei năr, inh oei pai tơmam sa na điện thoại re. Pah to tơlei tă kơ đei minh nơ̆r pơma: Jên tơmam bol đei 'bôh đei gơ̆p wă blah, bol kăl kơ kơtĭt tơ lăm trong tơ'bôh wă hơlen tơdrong tơbăt. Liơ jên tơmam inh đei tơdrong kiơ na ưh kơ 'bôh ngân hàng tơbăt, na tă kơ tơbăt đơ̆ng kơsô̆ plơ̆ng? Tơchĕng dơ̆ng, blĕk dêh tơpă, kư̆m đei pơm pơjuăl tơdrong jang inh, na kư̆m đei adrin wă hơlĕnh inh hloi dơ̆ng. Tơdrong mă pơm kơ inh ưh kơ hiôk jơ̆ dôm tơdrong krao thoi 'nâu ưh kơ lah sơ̆ truh trŏ jơ hloi. Lăp 'noh inh oei pai gŏ, kơplah 'noh oei sŏng sa, kơplah 'noh oei pơma dơnuh 'bih bôl bol. Dah oei 'nao wă ngôi hơwei, 'nao wă jang pơkeh lơ tơdrong jang oei tim mă keh đơ̆ng đunh. Mă lei kư̆m pŭn 'bar wơ̆t điện thoại krao 'noh tă kơ jơ krao kơdih, inh gơh tăk kơmăy hloi na ưh kơ kăl wă tơchĕng. Na kơplah pah to điện thoại jơ̆ bơngai tơpă, inh đei rơdu jơhngơ̆m, inh đei tơchĕng 'bŏ lăng lu sư oei kăl kơ minh tơdrong jang wă rong hnam dơnŏ. Bu mă rơih bơ̆ jang dôm lu tơdrong jang 'nâu dah ưh kơ trŏ yua kơ ưh pă đei trong ayơ nai. Thoi noh na inh adrin pơjom pơma pơ'lơ̆ng khan kơdih oei hrăt dah ưh kơ đei kăl. Mă lei dah lu sư nơnŏng kơ pơma ưh kơ wă achăng, lei apinh tơdrong mơnat, inh kư̆m kăl kơ pĭt kơmăy hloi đĕch. Mă tơpă dah iŏk dôm tơdrong krao thoi noh, inh ưh kơ đei 'bôh hli tơtăm tŏ sĕt. Mă lei inh tă kơ blĕk hil, blĕk yua kơ đei pơjuăl tơdrong jang, đei jang minh puăt đĕch, blĕk yua kơ đei hiơ̆ na pơthim pơhiơ̆. Blĕk hloh jơ̆ mơn đei bơngai ưh kơ juăt pơjuăl lăm kơplah jơ năr minh adrô̆. Hloh kơ noh dah kơdih đei pơma ưh rơđah hơdăl bơih na lu sư oei nŏng kơ adrin pơlung ưh kơ achăng. Mă lei buăl băt ưh, đơ̆ng rŏng inh 'nao băt kơ minh tơdrong, rim wơ̆t inh blĕk hil yua kơ dôm tơdrong krao 'noh ưh kơ pha kiơ inh oei wơ̆n bơngai mă pơjuăl 'noh oei ƀơ̆t doh tŏ sĕt dơ̆ng, mă khan inh đei pĭt kơmăy đunh bơih. Tơdrong blĕk hil nŏng kơ oei lăm đon pơm kơ inh prăt năr ưh kơ hiôk na tơchĕng dơ̆ng, yua kơ liơ inh tă kơ ăn bơngai ưh kơ juăt, phŏ kư̆m lăp jơ̆ minh pôm kơmăy gơh đei pơm hơtŭt truh tơ jơhngơ̆m inh thoi noh? Kră Yang đei tơƀlŏk kơ lu bơ̆n khan: Dah iĕm đei tơdrong ơh, iĕm 'nĕ kơ pơm kơnê̆ kơ sư, 'nĕ tơhil băl đunh truh kơ măng hli kơ yang kơnê̆ pơhlŭ iĕm. Êphêsô chăl 4 trong 26 păng 27. Dôm tơdrong krao pơjuăl oei nŏng kơ truh đĕch, mă lei inh rơih iŏk trong ưh kơ ăn kơ sư pơm kơ inh blĕk hil đunh thim dơ̆ng. Tơplih yua kơ blĕk ơh, inh pơhrăm iŏk dui jơhngơ̆m pơ'lơ̆ng minh wơ̆t na achăng. Ưh kơ đei bu hiơ̆k tơtăm yua kơ minh tơdrong krao hloi. Rŏ lăng tơdrong hli tơrơ tơpă jơ̆ dah lu bơ̆n pơm ăn kơ yang kơnê̆ đei jơ chop mơ̆t lăm jơhngơ̆m bơ̆n yua kơ lăp minh tơdrong iĕ thoi noh. Thoi noh na tơplih kơ pơwei iŏk tơdrong blĕk, inh rơih iŏk pơdơh lăm tơdrong hiôk hian Kră Yang ăn. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Apinh tơgŭm kon pơwei jơhngơ̆m bơ̆n kĕ chơ̆n đơ̆ng lăm dôm lu tơdrong pơjuăl iĕ 'iơch lăm tơdrong arih rim năr. Apinh bơtho kon băt kơchăng dôm tơdrong blĕk ơh ưh kơ kăl yua, ưh kơ ăn yang kơnê̆ wă yua iŏk jơ 'noh tơgar anih lăm jơhngơ̆m kon. Hơpơi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk kon arih hăm tơdrong tơƀôh kĕ chơ̆n păng jơhngơ̆m hiôk hơđơ̆ng rim năr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm đei ƀônh kơ blĕk yua kơ đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ đĕch ưh? Buăl kăl kơ pơm kiơ wă pơhrăm iŏk pơwei iŏk tơdrong hiôk hian, tơplih yua kơ wă ăn kơ dôm tơdrong pơjuăl ưh kơ trŏ chĕp pơgơ̆r jơhngơ̆m đơ̆ng bơ̆n? Năr 'nâu athei krao apinh Kră Yang khan: Đei tơdrong kiơ oei wă tơgar iŏk tơdrong hiôk hian lăm jơhngơ̆m kon ưh? Athei ăn kơ Sư tơbăt kơ buăl ƀôh dôm lu tơdrong tơƀôh ưh kơ 'lơ̆ng kăl kơ đei tơplih. Tơplih kơ ăn tơdrong đơ̆ng gah 'nguaih pơgơ̆r, athei rơih iŏk pơyơ̆r ăn kơ Kră Yang pơgơ̆r đĭ pơm yŏng kơ jơhngơ̆m bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.